በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። ቅኔ በእንተ ዕረፍታ ለማርያም። ጉባኤ ቃና። መቅበርተ ሙሴ ወአሮን ማርያም ድኅረ ደወየት ኅዳጠ ሞተ ማርያም አሮን ኀበ ማርያም ተመይጠ። ካልኣይ፤ እግዚአ ማርያም አዘዘ ወተናገረ እግዚአ ማርያም ትንበር እምትዕይንተ መቅበርት አፍአ። ሳልሳይ፤ ብእሴ ቅድምና ዐራት ከመ ታውፋንያ አቡከ ቅንት ሰይፈ እደ ታውፋንያ ሐቌከ። ራብዓይ፤ ለሰብአ ሙስና መቅበርት እንተ ያስተዋርድ ኩሎ ሑር ወኢትቅረበኒ ማርያም ትቤሎ፣ ሑር ወኢትቅረበኒ ማርያም ትቤሎ። ሓምሻይ፤ ህላዌ ነዳይ ሞት ማርያም ወሕይወተ ነዳይ ዘሀሎ እስመ ለሊሁ የኀድር በእንተ ማርያም ብሂሎ። ህላዌ ነዳይ ሞት ማርያም ወሕይወተ ነዳይ ዘሀሎ እስመ ለሊሁ የኀድር በእንተ ማርያም ብሂሎ። ሻድሻይ፤ ይብል ሞት ብእሴ ጽድቅ ዘኃይለ ማርያም ስኑ በቃለ ዝንጋዔ መቅበርት ዕበያቲሃ እዜኑ። ይብል ሞት ብእሴ ጽድቅ ዘኃይለ ማርያም ስኑ በቃለ ዝንጋዔ መቅበርት ዕበያቲሃ እዜኑ። ዘአምላኪየ፤ ዘመደ አቡሃ መቅበርት መስፍነ አሐቲ ገሊላ ኀሠሡኪ ወኢረከቡኪ ለድንግል ይቤላ እስመ አሜሃ የኀሥሥ ዜና ፍሥሐ ወተድላ። ዘመደ አቡሃ መቅበርት መስፍነ አሐቲ ገሊላ ኀሠሡኪ ወኢረከቡኪ ለድንግል ይቤላ እስመ እምኔሃ የኀሥሥ ዜና ፍሥሐ ወተድላ። ሚበዝኁ፤ ሐዋርያተ ወልድ ጠበብት ለባሕታዊ ገዳም ሞት ይስሕቅዎ እምቅድም እስመ ይብል ሊተ ኢትትሌለይኒ ማርያም ባሕታዊ ገዳም ሞት እንበለ ያስተርኢ ምንተ በከመ አሐዱ አዳም። ሐዋርያተ ወልድ ጠበብት ለባሕታዊ ገዳም ሞት ይስሕቅዎ እምቅድም እስመ ይብል ሊተ ኢትትሌለይኒ ማርያም ባሕታዊ ገዳም ሞት እንበለ ያስተርኢ ምንተ በከመ አሐዱ አዳም። ካልኣይ ሚበዝኁ፤ ዘመደ ሥጋ አቤል ይብል ደንገጸ ሞት ካህነ ቀዳማይ አዳም። ዘመደ ሥጋ አቤል ይብል ደንገጸ ሞት ካህነ ቀዳማይ አዳም እስመ ውስተ ቤቱ ተረክበት ወላዲተ ንጉሥ ማርያም ወኢክህለ ያቅርብ መቃብረ ሙሴ ማእደ እስመ አደንገጾ እምቅድም። ሳልሳይ፤ ለታውፋንያ ልሂቅ ኩሉ ፈርህዎ ወይጐይይዎ አኀዊሁ እስመ ሰይፍ በሊኅ ኢይትሌለይ እምእዴሁ ወበእንቲአሁ ይዜኑ ዘመደ ሥጋሁ ዐራት እስመ አእምሮ ለሊሁ። ለታውፋንያ ልሂቅ ኩሉ ፈርህዎ ወይጐይይዎ አኀዊሁ እስመ ሰይፍ በሊኅ ኢይትሌለይ እምእዴሁ ወበእንቲአሁ ይዜኑ ዘመደ ሥጋሁ ዐራት እስመ አእምሮ ለሊሁ። ራብዓይ ሚበዝኁ፤ ማርያም ይብለኪ ዘመድኪ ሞት መቃብረ አቤል ፍቁርኪ በይነ ምንት ርሕቀ ወጐየ እምኔኪ ወውእቱሂ ይመስል ዘበቀዳሚ መሐለ ከመ ኢይርአይ ዓይንኪ። ማርያም ይብለኪ ዘመድኪ ሞት መቃብረ አቤል ፍቁርኪ በይነ ምንት ርሕቀ ወጐየ እምኔኪ ወውእቱሂ ይመስል ዘበቀዳሚ መሐለ ከመ ኢይርአይ ዓይንኪ። ዋይ ዜማ፤ አበዊነ ሐዋርያት በእንተ ማርያም ይብሉ ነገረ ጌጋይ አልባቲ እስመ ጻዕር ጽላሎተ ሞት ኢያዕረፈ ባቲ። አብሂ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ሐታቲ ሰማዕተ ኮኑ በእንተ ዛቲ ወዳግመ ቀደስዋ ላቲ። ሰማዕተ ኮኑ በእንተ ዛቲ ወዳግመ ቀደስዋ ላቲ። አበዊነ ሐዋርያት በእንተ ማርያም ይብሉ ነገረ ጌጋይ አልባቲ እስመ ጻዕር ጽላሎተ ሞት ኢያዕረፈ ባቲ። አብሂ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ሐታቲ ሰማዕተ ኮኑ በእንተ ዛቲ ወዳግመ ቀደስዋ ላቲ። ሥላሴ። መቃብር መነኮሳዊ ቅንአተ አካዝያስ አፈድፈደ እስመ ካህነ ጽድቅ ሞት ድኅረ አስተርአየ ኩሎ፤ ርኢክዋ ወተአማኅክዋ ለድንግል ይቤሎ፤ እምድኅረ ሱባኤ ዕርገት ዘበማርያም ሀሎ፤ ወእምድኅረ ብዙኅ ተጋድሎ፤ ማርያምሂ ተመይጠት እምደብረ ሴሎ፤ ማርያም ድኅረ ሰምዐት ቃሎ። ዘይእዜ። ማርያም ኅድጊ ዘእምልብኪ መቃብረ ሙሴ ሐዘነ ኀጢኦተኪ ምስካየ፤ እስመ ከመ ኤልያስ አረጋዊ ይቤለኪ ወልደ ነጎድጓድ ንበሪ ምስሌየ፤ ወትቤ ድንግል ተሀውከ ልቡናየ፤ በኀጢኦትየ ልብሰ መቅበርተ ሥጋየ፤ ወኢተሐልዪ ይብል እስመ ሥጋኪ ሥጋየ። ወኢተሐልዪ ይብል እስመ ሥጋኪ ሥጋየ። ማርያም ኅድጊ ዘእምልብኪ መቃብረ ሙሴ ሐዘነ ኀጢኦተኪ ምስካየ፤ እስመ ከመ ኤልያስ አረጋዊ ይቤለኪ ወልደ ነጎድጓድ ንበሪ ምስሌየ፤ ወትቤ ድንግል ተሀውከ ልቡናየ፤ በኀጢኦትየ ልብሰ መቅበርተ ሥጋየ፤ ወኢተሐልዪ ይብል እስመ ሥጋኪ ሥጋየ። መወድስ። ማርያም ሐዘነት በእንቲአሆሙ ለሐዋርያት ጠበብት እስመ ከመ ዮሐንስ ኬልቲ፤ እምሐዋርያት ጠበብት ድኅረ ኀለፈት እንታክቲ፤ ሥልጣነ መቃብረ ሙሴ ኢተወክፈት ዛቲ። ሥልጣነ መቃብረ ሙሴ ኢተወክፈት ዛቲ። ወእምድኅረዝ ሐዋርያት መቃብረ ሙሴ ሥልጣነ መጠውዋ ለአሐቲ። ይትርፍሂ ነገረ እሉ ሐዋርያተ ወልድ ሐታቲ፤ ነቅዐ ማየ ፈለግ ሞተ አቤል ትቀድሕ ወትሰቲ፤ ማርያም ድንግል እስመ ምንትኒ አልባቲ፤ እንዘ ለሊሆሙ ይሰትዩ ወይነ ቤተ ያዕቆብ ወልደ ማቲ። ማርያም ሐዘነት በእንቲአሆሙ ለሐዋርያት ጠበብት እስመ ከመ ዮሐንስ ኬልቲ፤ እምሐዋርያት ጠበብት ድኅረ ኀለፈት እንታክቲ፤ ሥልጣነ መቃብረ ሙሴ ኢተወክፈት ዛቲ። ወእምድኅረዝ ሐዋርያት መቃብረ ሙሴ ሥልጣነ መጠውዋ ለአሐቲ። ይትርፍሂ ነገረ እሉ ሐዋርያተ ወልድ ሐታቲ፤ ነቅዐ ማየ ፈለግ ሞተ አቤል ትቀድሕ ወትሰቲ፤ ማርያም ድንግል እስመ ምንትኒ አልባቲ፤ እንዘ ለሊሆሙ ይሰትዩ ወይነ ቤተ ያዕቆብ ወልደ ማቲ። ካልኣይ መወድስ። ማርያም ኮነት ነገረ ምንትኑ ከመ አሐዱ ዮሐንስ አምጣነ ሐዘነት ማርያም፤ እንዘ ማርያም ትብል ቤተ ዕንባቆም፤ ተሰወረ እምአዕይንትየ ተሰወረ እምአዕይንትየ መቃብር ንዋም፤ ወትብል ማርያም ኩሉ ይደዊ ወልብየ ይደክም። ዮሐንስሂ ዘአስተርአየ ከዊኖትየ እምቅድም፤ ወሀበኒ መድኃኒተ ጽድቀ ሥረዊሁ ለአብርሃም፤ ወእምአሜሃ መጽአኒ ንዋመ አዳም። ወእምአሜሃ መጽአኒ ንዋመ አዳም፤ እትናገርሂ ከዊኖትየ እንከሰ ኢያረምም። እትናገርሂ ከዊኖትየ እንከሰ ኢያረምም። ማርያም ኮነት ነገረ ምንትኑ ከመ አሐዱ ዮሐንስ አምጣነ ሐዘነት ማርያም፤ እንዘ ማርያም ትብል ቤተ ዕንባቆም፤ ተሰወረ እምአዕይንትየ መቃብር ንዋም፤ ወትብል ማርያም ኩሉ ይደዊ ወልብየ ይደክም። ዮሐንስሂ ዘአስተርአየ ከዊኖትየ እምቅድም፤ ወሀበኒ መድኃኒተ ጽድቀ ሥረዊሁ ለአብርሃም፤ ወእምአሜሃ መጽአኒ ንዋመ አዳም፤ እትናገርሂ ከዊኖትየ እንከሰ ኢያረምም። ኀጺር መወድስ። ቅኔ ሞተ ድንግል ዘሰምዑ ሐዋርያተ ወልድ ይብሉ፤ ቅኔኪ ሞተ ቀዳማዊ ያዐጽብ ለኩሉ። ቅኔ ሞተ ድንግል ዘሰምዑ ሐዋርያተ ወልድ ይብሉ፤ ቅኔኪ ሞተ ቀዳማዊ ያዐጽብ ለኩሉ። ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር።